Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәх Настина Бадм. Эндр мана һарцд. Бату Хасиков көдлмшин халхар Баһ Дөрвдә районд нефть болн газ хәәҗәх Хаптагайск участкд одв. Энд нефть болн газ бәәх орм хәәҗәх геолого-геофизическ көдлмш эклсмн. Йовудын кемд региона һардач хәәврин көдлмш кеҗәх базд одҗ номтнрла болн номин ниицәнә элчнрлә харһв. Ик ончта өдр болв. Юңгад гихлә, кех күцәх керг дала, иргчин чигн зура бас ик. Эндр өдр Хальмг Таңһчд номин халхар үүлддг элчнр эврәннь көдлмшән бүрдәҗ давулҗана. Бидн эврәннь халхасн дөңнхмн гиҗ Хальмгин Толһач харһлтын йовудт келҗ өгв. Цуг Әрәсән номин шинҗллтин геологин нефтяной институтын генеральн директорин үүл дааҗах Александр Писарницкин келсәр, Хальмгин районар эн халхар иргч бәәнә. 8000 дөрвлҗн дууна һазрт бәәх Хаптагайскин участок федеральн мөңгәр геолог хәәврин көдлмш кех шин объектмудын тоод орсмн. Цуг электро болн сейсмо хәәврин көдлмш 2022-гч җил төгсхмн. Номтнрин келсәр, геологическ шинҗллт кехд ямаран чигн харш уга. Эн һазрин эзн болһнла шинҗллт кех зөв өгчәх бооца тогтагдв. Ода деерән шин углеводород бәәх орм олдв гиҗ келхд эрт. Нефть эс гиҗ газ һазрт бәәх аль угаһинь бурһудсна хөөн келҗ болҗана. Дәкәд болхла, сейсмо болн электро хәәврин көдлмшин йовудт һазр дора 400 метрт бәәх усн үнлҗәнә. «Баһ наста эрдмчнр» федеральн төсвәр Московск государственн гуманитарн-экономическ университетин ул деер WorldSkills стандартар тавн зәңгллһнә болн коммуникацин технологин мастерской секгдв. Өөдән технологин 60 сурһулин-производственн болн сурһулин-лабораторн оборудовань төлә тавн веб-дизайн, разработка виртуальной реальности, программные решения бизнеса, корпоративная защита внутренних угроз информационной безопасности болн кибербезопасность сурһулин классмуд секгдв. 2019-гч җил «Баһ наста эрдмчнр» федеральн төсвд орлцсн учрар сурһуль зураһар авсн грант 10 сай арслң мөңгн болв. Шин мастерскойд сурчах әмтиг эн цага шин гисн технологийла, тер туст WorldSkills стандартар сурһҗ болҗана. «Баһ наста профессионалмуд» гидг проектар тавн шин сурһулин хорас секгдҗәнә. Тегәд мана тоолврар, мана санаһар, мана сурһулин оютнр эн хораст шин, йир сән, гүн медрл авх гиҗ бидн санҗанавидн. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Сурһулин учреждения болн региона министерствин элчнр төгрг ширә давулҗ, мана таңһчд зәңгллһнә коммуникацин халхар өөдән медрлтә специалистнр белдлһнә тускар күүндцхәв. Ода цагин баһчуд йир икәр соньмсна, эн эндрк цагин кергтә, неквртә юм болҗана. Тер учрар секгдҗәх юм болҗана. Некрасовин нертә уульнцд тосхҗах гер зуралсн зураһар давҗана. Дмитрий Трапезников болн балһсна толһач Николай Орзаев тосхлтын көдлмшлә таньлдв. Эн өдр һурвдгч давхр тосхҗана. Негдгч давхрт дотр көдлмш кегдҗәнә. Көдлҗәх улсин то икдүлсн учрар тосхлтын болн ясврин көдлмш дегц кегдҗәнә. Тосхлтд кергтә тоот цагларн ирнә. Үүдүд, радиатормуд, терзмүд, линолеум, плитц белн бәәнә. Көдлмшин йовудла таньлдсн муниципалитетин ахлач патьриг өрәллһнә көдлмш эклх заавр өгв. Ода энд 80 һар күн көдлҗәнә. Производственн көдлмшин зураг сольҗ гериг зуралсн цагас эрт эдлврт орулх даалһвр Дмитрий Трапезников өгв. Эн герт орх әмтн болн патермуд авхмн. Ергенинскин дундын школын сурһульчнр орс географическ ниицәнә слетд орлцв. Энүнә йовудт «Спилс» картын чемпионат болв. Эн сурһулин болн наадна дөңцл болн хүвәс тогтна. Хүв модн сорнцас региона бәәдл дуралһҗ кегдсмн. Организацин клуб Хальмгт ноха сарла Ергенинск школын ул деер секгдсн билә. Төсв Әрәсән географияр, тууҗар, бәәсн һазрин тууҗар болн обществознаниеяр соньмсх күсл тәвсмн. Хальмгин баһ наста географмуд эврәннь сән медрлән үзүлҗ дипломар ачлгдв. Эн җил Хальмг педагогическ колледж 100 җилин өөнән темдглҗәнә. Таңһчин сурһулин учрежденьс дунд Хальмгт түрүн секгдсн багшнрин техникум бәәсмн. Тер цагас авн эн өдр күртл энд сурһуль чиләһәд һарсн багшнр, сурһмҗлачнр школд ирсн бичкдүдиг тосна. Дорас өсч йовх үйнр ямаран болхнь эднә медрләс тогтна. 100 җил давв чигн эндр өдр күртл олн дамшлтта багшнр көдлҗәнә. Тедн дунд хальмг келнә багшнриг заах кергтә. Эднә кесн нилчиг темдглх кергтә. Чидлән нөөлго эдн хальмг кел дасхлһна керг-үүлдврмүдт шунҗ орлцҗана. Төрскн келиг дорас өсч йовх баһчудт зааҗ, олн марһас бүрдәҗ давулна. Олн зүсн методик олзлад, дегтрмүд чигн барлҗ һарһна. Мана колледжд хальмг кел даслһнд эврәннь күчән, эврәннь чидлән, эврәннь медрлән өгсн улсин тускар келх кергтә гиҗ санҗанав. Тернь Кичков Анатолий Шалхакович, Кензеев Санҗ Алексеевич, колледжин төлә шишлң программ, цуг отделеньсмүдин төлә, школын урдк әңгин, спортын әңгин. Тегәд эн көтлврнь маднд ода чигн һоллгч документ болҗ тоолгдна. Санҗ Алексеевичин хөөн дәкәд олн бас багшнр көдлҗ йовла. Тедн дунд Софья Бутяновна Бурулова, хальмг кел өргҗүллһнд ик тәвцән орулсн күн гиҗ келх кергтә. Цуг хальмг келнә көдлмш һардҗ йовла. Софья Бутяновна хамдан Нина Горяевна Михайлова бас ик дамшлтта, ик медрлтә, методическ халхар сән дөңгән күргҗ йовла мана оютнрт болн маднд, ирҗ көдлҗәх баахн багшнрт. Эн багшнр мана колледжд хальмг кел дасхлһнд ик тәвцән орулад, ик дамшлт хоршасн бәәнә. Тер дамшлтыг мадн, өдгә цагт көдлҗ йовх багшнр, бас цааранднь давулад, өргҗүләд, бас эврәннь чадсарн цааранднь өргҗүлҗ йовнавидн. Әрәсән зарһин приставмудын институт тогтад, 155 өөнд нерәдгдсн барин конференц өцклдүр давв. Таңһчин зарһин приставмудын һардач сурврмудт хәрү өгв. Эн җилин 9 сармудын эргцд Хальмгин зарһин приставмуд 55 күцәгч керг төгсәҗ, 8 сай 78 миңһн арслң үлү мөңг некҗ авв. 50 сай 95 шаху арслң мөңгн өртә улсин эдл-ууш бәргдв. Давсн 9 сармудын йовудт 13,5 миңһн гермүд эс гиҗ автокөлг тоод тәвлһнә керг зогсасн шиидвр батлгдв. Кемр автокөлг эс гиҗ гер хулдҗ авчахла, Әрәсән Хальмг Таңһчар үүлддг зарһин приставмудын шишлң сайтд орҗ, күцәгч кергүдин әңгд орҗ, өрн бәәх аль угаһинь медх кергтә. Харм төрхд, өртә улс өрән тоодан авл уга эврәннь герән эс гиҗ көлгән худлхар седнә гиҗ Роман Мухортов келв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.